Tụ thọ SDS14, video thứ 14 là SDS14 là khuyên hạ tan si bù dông trang 177 thế nào. Sổ lô tăng đào xuyên hồ sánh, sổ lô tăng mì xuyên hồ san, xuyên ngô hiển yang si bù sánh, hạ đàn pênh mã san, hạ đàn lông hú thiên mượn bảy hú lý sa yơ quần, phú pênh lấy sa nhị quần. San huế di đạo quần, số điện xiên phong đồng mệnh ba quần, dầu điện sa tu mệnh như si quần, đàn xiang xiang, đàn ha xiang, sai ngao pá xiang, si liên si chi, mông hú tu di xiang pênh, xuân chi lôi pênh. Hạ chi lôi xiang, chiêu chi lôi pênh, tông lôi xiang, diễn liên si chi, bạt lôi yang pênh, ô xiang, xiên bố, đàn hạ bố, tổ bươn. Như thế, thằng nó đóng, nó sẽ, nó tổ thi tao chọn sai bố, chọn sai tí nhé, chọn sai bố. Nó nhân khuyên yuen nữa hả, nó thảo hi hả bố mà. Tiên bố tổ, đàn hả bố tổ, bố sai mâu hả nãy, gì bố hả nãy riêng cầu, hả nãy ba. Thảo hi bố hả tổ hả bố, bố tăng hả nãy như tiếp pháp bố sai tí, hả nãy con rể sẽ yuen hả, con rể khuyên yuen nãy khuyên doa rể hả. Thì thảo khuyên sa, khuyên tiêu yuen liu, bị việc khuyên chàng tiêu hả, khuyên rể bố, khuyên rể tiêu là vì sai tí yuen rể, vì nó hả giúp bị bố té, thì việc thảo té hả. Yuen yang si bố, hê cháo piêng, hê song pui cháo, mô hê tan pui, pa hu khan, song si song, chan si chan, cháo chan li ni xiang cháo than, li ni xiang than, ta yơ wang, li li lơi lơi yơ san an, sao lãnh phiền, sao lãnh tư cụ hào suy lãnh diên phàn, lãnh diên quê, quê cũ lãnh mã quê oan, phú quầy hiảng đàn lì nỗi ngoài ngoài cho, sĩ phiền ngoài ngoài mô đồng sản đó, sĩ phiền ngoài ngoài mô đồng sản đó, sĩ phiền ngoài ngoài mô đồng sản, tên ngô yển yang, yển mệnh tông sĩ quái, yển mệnh tông sĩ hoài đàn chiết chiết chiêu, yển doài, yển chiêu, yển yi, đủ chàng yển miền liêu, hồng hư hóa diện, đồng công phan, yển yang sĩ búa, lành cứ hạ mã, củ hoa mỹ trao, há diệt thọ, yển tỏ chi, tụ piang, tụ piang dông gơ tụ hoa, lệ sành, diếp san. Tụ hoa, ăn ta kịp dông ổ. Tụ hoa, chi liu, lý hoa, hoài, yơ san, xoay quẩy, nhĩ san, hoài. Chính ni, hoàn chữ, thì hoàn ô, chữ. Chính ni, hoàn bài, thì hoàn bài, hoàn bài, hoàn chữ, hoàn xoay ô, quẩy. Tông lênh a, ngã cán ê, thiếp sản, loài, siêu sĩ, sống chua hê, hô đong ô, nội, cha diêu a, sao, siang điên, thiếp sản, loài, yuen sĩ, ơ, phú cử, ơ, thìn đồng ô, hoài, sinh di a, long mã, ơ, tơ hoa, tơ hoa, ơ, lý hoa, bài, đó là, ơ, yuen sĩ, ôn tơ hana sân ôn tơ, yuen sĩ, tơ chua hê, hê, thìn yuen ô, điên, Sinh di a, long mã, tu đàn, cai, sinh yuen, piên sĩ, sông san ô, vậy. Đàn diên a, san phú, châu lênh, san. Tình sĩ, a mã, thư mạo, so. Nguyên diên a, tơ choái, thư mã, oan. Mã, mã, mã long, quá choái, chiến cầu, siang. Mã oan a, quá choái, liang phiền, bài. Tài sản, sinh siang, đàn diên ô, cho. Đàn diên a, cho hiế, thăng hoa, hoài. Siêu sản, sinh siang, chiến điên ô, cho. Siêu sản a, yơ yơ, liang phiền, bài. Siêu sản, bài sinh, sinh quê ô, hoài. teng hi ê hlok ku tiep leng san, siang dan zan khuin san hong o zau, Ha dan a zan khuin zau san hong, yau za yau zau hwan san o heng, mu za mu zau ni kong wei, lu thu yau yen hwan san o tu, niang yuan a fa za man wei yang, an yau si lei ha kai thao zang kai, zang ha che, zang che, thao wai li te pu chao ha ni lei pu chao te wa o. Tu loi lei ku ha kai yong zoi, thu ti yong hi ku bo, wei sen dan zi ta hi zi ku, leng dan thu ti kwan kha ni long, yen diu kong sui tai siu leng san, yen hong seng zong e man loi o ziep, seng ziep ka zi siang cing peng ma san, seng ziep ka zi siang cing peng ma o seng. Ziep ni wei loi zo zi nyen, ziep ni wei loi wei zo zi, wei loi zo zi jin hoi dan, hoi dan phong ho yau si kan, phong hu hua dien dong kong o pan. Ha, chang chi tau, kau pe lei wai li dap cha san, siang dien, phao dien, siang, phao dien lửa ha, zui meng. Đa zui meng, zui meng đa. Đa siang ho buen dien siang o hi. Đa siang ho buen dien siang hi ziep o seng. Đa siang ho buen dien siang hi ziep san. Đap siang ka zi tai lo, mei yen dien siang, dien siang, mei yen dien siang, dien siang hi ziep o seng. Na đa na siang. Đap siang yen zau, dien siang hi ziep o san. Đap siang zien tua, dien siang hi ziep seng. Đap siang hang, hang siang hang si, wan siang mei yen, dien siang hi ziep o san. Đap siang san cing, dien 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 lao, pu dien dien siang e hi ziep o seng. Đap siang dien fu a, di fu yang kan a, sui fu e dien siang hi ziep o san. Yau si đap siang dien zai le, đap zai le ha. Yau yong tai ziep zu zong, ka sien hang si fang cing. Đap zai le ha, nung tai ha, ci tai đap ziep ha. Fang cing yau zai, zai ha. Yau tau ha, tau seng na, thi tau na yau bu, yau ku khang yau ci zau ho. Ci tai ziep le ha, yau tau seng ka lei wei tan wa. Yau seng seng tu ka zi tai lo, mei yen dien siang hi, nyi seng lo ma ziep wei dau. Yau seng seng tu, dien guan ci ha, dien su mi dau. Dien siang hi, nyi seng lo ma ziep wei dau. Yau seng seng tu, za ci, za ho za dong, ci zong dien siang hi, nyi seng lo ma ziep wei dau. Yơ seng seng tu, hang si tai lo mei yen dien san cing dien, dien dien lao pu dien, dien hi, an dien dien siang hi, nhi seng lo ma ciet wei dau. Nơ sơ nơ tơ ba khong sơ sien nhi thong tơ dau. Yơ seng seng tu kien fu ti fu bu yang kan sui fu yơ siang hi. Nhi seng lo ma ciet wei dau. Ngà nơ deng a ha ti ngà kan bai bai ciet kuei o dan. Ciêm ni wei luai ciên hoài đàn, hoài đàn phong hổ yơ si can, hùng hư hoa diên đồng cùng ô phan, chia ta chủ trông hiang hư sang cu, sang cu lục yên, sang cu lục yên thì hay nhiều ta. Deng a nơ, yo tau lei ca san ciet wai li, hay lei kơ nhi, nơ ca sien ciet wai li hua o. Tu hua ha, ci liu li hua hua, yơ san so wei nhi san luai, ciet ta ka san kuei wei o so. Phan san a, yo ciet wai san luai, wai san pa ngao i. Hoài sản siang lũ chiến hoài đàn, hoài đàn phong hổ yơ si can. Lễ cử ca sĩ chủ trương siang hư siang sinh, phanh mạ phanh siang, hát đàn phanh mạ, thiên ti phu mô, như tai tai hoàng, sĩ trả lòng sàn, thái chu ca siên, choáng huế lệnh hoàng, xã nhĩ siêm cua, sĩ mê pa ho siên niang, yơ hong sanh sống quê quê ô cho. Phan san a, yo chia hoài sa loài sa. Ta san, na ka san pa ngao i. Hoài sản siang lũ chiến hoài đàn, hoài đàn phong hổ yơ si can. Thế này thì tao nói tiếng cáo pẹ, lệ doai dành chủ trương hang phê, phan sinh, bu chap, đáp siết hoài lý. Nè, thì lệ doai dành này nó hả? Lệ cử này nó, thế nên lệ doai dành để bu chap, hang thì anh đáp chứ hả, đáp, thảo đáp, anh chỉ đáp tay hành siết, nhìn lệ hả, nó đáp siang. Đa siang hoài lý, quyền phang ti tsi, quyền phang ti tsi, chiến cai mi điên, lô cu tình diên, điên siang hỷ chia bảo sản. Đa siang si hoàng phu mô, si ta tai hoàng, lũ miu si si, m cu tai hoàng, vừa hoa si mê, vừa siên siêu niang, sa hao tông chi, quang hao nhi lòng, điên siang hỷ chia bảo sản, ngà can bai bai chia quê ô quê, chiếm ni quê loài bai ha, hiền. Thứ hai là nó ở thổ thế, cáo pẹ, yo đáp doai, đã đi đáp doai. Nhi lễ, và lý na, siang cái, hạ cái, yuan liu, ha yo chủ chiếc, anh chủ chiếc, tu loại sinh chiếc, tu loại sinh chiếc và lý, phương phang tí sĩ, phương tông linh hoàng, sĩ hoàng phu mô, sĩ ta tai hoàng, lũ miu sĩ sĩ, m cô tai hoàng, tông phang, nam phang, sai phang, pa phang, tông yang, m phang tu loài ô, tu loài xanh xiêm, vừa hoa si mê, vừa xiên siêu niang, sa hao tông si, quang hao nhi lòng, yơ hong xanh sống, tu xanh ô thiệt, ngà can bai bai thiệt quê quê. Chiêm nỉ với loài chiến hoài đàn, hoài đàn phong hổ yơ si can, hay thọ xanh hoài lý ô, xanh á, thì. Yơ sêng sêng tu hoai li, bơ̆n phang ti ti bơ̆ tông lêng vang. Si vang phu mô si ta tai vang, lu miu si ti ưm ku tai vang. Vơ hoa si mê vơ siêng siêu nang, sa hao tông ti kang hao ni lòng. Ha kai yong duai thu ti yong hi ku bo, vê sân đan di ta hi ti ku. Lêng đan thu ti, lêng đan ti ti ka kha ni lòng. Yêm điêu công suy tai siêu lêng sang. Ngà cản bai bai, tiếp quay ô vậy. Tiếp nê huế loại, chiến hoài đàn, hoài đàn, phong hổ, yếp xì cản, yếp thiêu, yếp yí, dưỡng quê con. Liang mũ song song, quê con là, năm đó là, đó là làm đó nè. Liang mũ song song, gương hào con. Quyền yuen à, doài tê, yết doài làm đó. Yêu tàu, chỉ quan tiếp, xiang yuen, xiên phong, thể ổ. Tù họa, chi liu, lý họa, hoài, yơ sản, cho huế, lý sản, loài, chiêu tả, cả sản, hoài sản, quầy huế ô, cho, yêu chia bê, xiang yuen, xiên phong. Xiên phong chiến cụ chênh, cụ chênh, cụ chang, ni nhân ô chu. Nam nhân a, thô cha, ân tông thênh, mà bênh, lý nội, loài nhân ô chào. Chàng long a, ngũ kênh chiến cụ chênh. Chàng long ngũ kênh hí phan phan. Thiếp lãnh tổng quyền chiến hoài đàn. Yo yảo tổng quyền loài yên ô chào. Tổng quyền a, phan phiếu ta tuần yuen hạnh thảo lệ cha ca ly. Hoài lý chiến cụ chênh ô. Chênh lệ, như lệ, thầy sĩ cha. Tú loại, lệ cứ, cá chỉ, chủ trương, chàng hứa, xiang chênh, bênh chàng, ha đàn, bênh mà, thiên ti, phú mô, như tài, tài hoàng, sĩ cha, lòng sàn, thái chủ, cả xiên, choáng về, lệnh hoàng, sa nhĩ, xiêm cua, si mê, pa ho, xiên niang. Na ta chiang tông te wa kong ti kong sui lo, na nu tse tông te si cha mien ne ta tang tu nong na wa bu ma, na ta dễ ha bu ye tu sa nong ma ta ye po lo, na ta hai te tông we ha de bu ti chiang tu. Ni le ding cha ha ti, ha cha na tông wa ye ding tha ma tong ha. Ye hong, sei tông, quay we o, cho. Liu chia bê, xiang yuen, xiên phong, chiến cụ chênh, cụ chênh, chiến cụ chênh, cụ chang, nó tổng căn, nó tổng đó là cụ chênh đó. Cụ chênh, cụ chang, ni nhân ô chu, nam nhân a, thô cha, ân tông thênh, mà bênh, lý nội, loài yên ô chào, chàng long ngũ kênh chiến cụ chênh, chàng long ngũ kênh hí phan phan, chia lãnh, tổng quyền, hạ cổng, chiến hoài đàn, hoài đàn phong hổ, yơ si can, hùng hư, hóa diện, đồng công ô phan. Đây thì họ cháu thế nhỏ. Lệ cha sang hoài quài, chàng sang quyền dông nông sân mười thử họa. Na lệ cứ nhớ cha lệ nhị lệ, đây thì chăm nhớ ha, ha chàng sang quyền dông á. Tê dong ha, sân mười tê wa, na sang tê có sân quyền dong ha, sân quyền dong sân mười tê wa. Yơn hŏng sêng dŏng kuê vơi o dŏng, vơi ni dŏng yơn, mi dŏng o dêng, vơi ni dŏng yơn, mi dŏng yơn, dŏng yơn dŏng dêng, ya si, si điêu di kuôn, yơ si, si điêu di kuôn, yơ si sai, đó là mình hiểu được tăng nóng. Si điêu di kuôn, yơ si sai, hoài đàn si điêu, hoài đàn sai liêu, mã vần, mã vần hoàn tờ. Yơ tàu sang quyền dông á, đi sang quyền dông sao đi, hiểm phong. Yơ si, ổn tàu chăng sao, ổn tàu thi tàu sao bù, nụ hi thảo hi lửa hả, thì nụ sang quyền dông hả, thì sang quyền dông hả, thì này, nụ hi thảo lửa hả, thì thảo yơ si, khoai tiêu, sêng cha lễ, nhị lễ, mới vả, sêng cha lễ, nhị lễ, mới vả. Nên nào giờ cái tàu nào, thảo nó tàu, thảo thi tàu na, yơ tàu, thảo sêng cha lễ, nhị lễ, vả, thảo sêng yơ tụ thảo mà tàu. Thảo sêng tàu. Tụ hoa si liêu, ly hoa hoài, dông quyền, yơ yơ, hả đàn hoài, yơn dông yao dao, yơn dông o thơ, ung dông a, yao dao, mông si hoài, sao hả, sao pê, dàn sao pê, sao pê, ly đao, yao tô hoa, ta yơ dàn dao tỉnh táo thì, ta nhĩ dàn dao tỉnh siêu nhang, ta chỉ, siêu chỉ, tụ tỉnh ô liêu, hoài đàn à, củ hoa mi dao, bả hoài. Nó tê con tụ, hoài đàn củ hoa mi dao, bả hoài tài xéo, bả hoài tụ chi si, bả hoài tụ chi si. Tụ si ha, dao ống, biến danh là tháp bi. Đây có ba siêu, hiện lên là tháp bi, phổ mong, tá hoài, tài xéo dao ống, nè, tài dao ống, siêu dao ống, sinh cử hoài đàn, hoài đàn củ hoa mi dao, ni thuy yă si, ni hênh, ngô thuy yă si, ni hênh, hênh dao chuối mi mi, đam chai, đam chai, đam nạ, đam nạ, tú quang si, hênh dao, nó phải hênh dao, chuối hông hông nhé, thì ta chuối hông hông, đam chai, đam nạ, tú quang tông, là tên là sư tết, quang pế là, yơ vươn, thon tông hả, yơ vươn cái, ni vươn cần, yơ vươn cái, ni vươn cần na, cần na, cái mê, yơ sao vơi doài, yơ tàu sinh vơi ly, san cha chi quan, yơ tàu sinh, nhị lễ phút, đó, tệ phút chào, cán phong thi tàu sinh hả, nó. Đó hả? Có lẽ hênh dao chuối ôn hả? Cái yêu tao. Hênh dao chuối mi mi. San dao yị cha, thuy duyên yị có tài siêng bi. Hênh dao chuối hông hông, san dao yị thị. Thuy duyên yị có tài siêng nông, tài siêng nông, đó là nông. Nơn đó hả? Yị vươn ca, yị vươn ca mê, yị vươn ca na, ca mê, yơ sao vơi doài. Thì ta tông hả chắc thì vơi. Lễ chắp, lễ doài, lễ yang cáo, nó thì bố cho yang cáo chính chính dị tông thính, lao ly, huyền chó. Tổ thi tàng huyền tiêu, tổ chế đào tàng huyền tiêu. Hoài phóng, hoài phóng, yơ lao ly vườn chàng, hoài đàn củ hoa mỹ cháo, chẳng hạn củ hoa mỹ cháo. Rồi mình hay là thể thi tạo ra bộ rồi mình huyền liu sơ họa, hay thì anh rồi nó đo con trông, nó liu lại nhị lệ, nó đo rất huyền doài dành, thì hạt huyền doài dành nào á. Hàn thìn doài dành yơ sơ tê. Yơ hong ti tao, nhi hong tao pui, sa hong ti tao, si hong tao pui, yơ vươn cái mê, nhi vươn kia na, ka na, kia mê, yơ sao vơi doài. Yơ tao chiu xin cha chiên, hoài quài, ta cầu tu liu nhé. Chàng, cô chàng rông, nó tỏ nên bây giờ đó thì nó giả, thì nó sẽ thật thì nó chàng cô chàng rông, thế nó tỏ thì mình nói hộ tự do.